Shvngbe svng pvmvrá shongshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma kv́mnø tvrà nvng seng nø cv̀ndøng we tvrà yvn dini rá tiqkvt nø svrabin koqkv́mrì svng rvsvngò rvtø̀ taq kadø wàò nø rvsvngò ma wa we nvng seng nø maqcè cv̀ndøng nvm wàí. Mezangò nø rvsvngò, vgo wáshì we rì svng rvsvngò rvtø̀ taq mungdan vgo wáshì we rì svng rvsvngò dø tiqtiqchá nøngmaq shvngø̀mré vdùng yv́ng gø shvngø̀mré bvnlì wáshìlv́m vgo wáshìlv́m vsvng rì svng rvsvngò rvtø̀ taq gø yadø mezangò taqkèní rvsvngò lòng v̄le wa we svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Katolik shvngø̀mré vdùng yv́ng nø deacon wa we upazin tiqkà lushìlv́m dvpvt rvtø̀ høqò wa we rvtø̀ taq professor rìí nø father rìí nø wedø mezangò nø angmaq svng rvsvngò lòng íe. Vrá nø father rì tiq gǿgǿ yvhán tiqkà lúnlv́m dvpvt ínìgø wedø mezangò taqkèní rvsvngò lòng íe. Vrá nø svyado tiqkà svrado tiq gǿ wáshìlv́m íe wa we rvtø̀ høq ínìgø mezangò taqkèní angmaq svng rvsvng rà we íe. Vrá nø cardinal rì rvsvngò rvtø̀ taq gø tiqkvt rá svrabin koqkv́m pè rì svng rvsvngò rvtø̀ taq gø yadø mezangò taqkèní rvsvngò lòng íe. Inìnø svrabin koqkv́m pè rì tiq gǿgǿ nø angmaq màvl we mèpvng shì ám we mèpvng 15 niq kèní 20 niq we vdùng yv́ng svrabin tiq gǿ lónò dø mungdan vrv́m yv́ng vl we cardinal rì nø angmaq svng svrabin svng rvsvng rà we íe. Inìnø wedø svrabin rvsvnglv́m wa we rvtø̀ taq yarvgaq mungdan vrv́m yv́ng vl we cardinal rì shvngbe nø Roma svng di nø Vatican yv́ng svrabin koqkv́m pè vl we Vatican svng angmaq dí rà we lòng íe. Wedø di we rvtø̀ taq svrabin koqkv́m pè vl we nøngø̀mchø̀m vdùng taqkèní Sistine Chapel wa we nøngø̀mchø̀m tiq mé vle we vdùng yv́ng angmaq shvngbe zv́ngshì nø di nø mezangò taqkèní wedø rvsvngò lòng íe. Wedø rvsvngò mezangò bvnlì svng conclave wa nø tø̄ò lòng íe. Conclave wa we lvchum nø we mezílv́m í we cardinal rì shvngbe nø yarvgaq nvng seng nø vcvt vdwe tiqhv́ncè gø wá mvdaq lòng íe. Cvtdwe íe nvng seng we kriya rì gø tiq mé gø lv́ng mvdaq we íe. Rvgaq nvng vcvt vdwe pyvtò nø we conclave wa we bvnlì svng wàlv́m dvpvt svrabin svng rvsvng rà we lòng íe wa we svng gø nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Vrá nø wedø svrabin koqkv́m pè svng rvsvnglv́m wa we rvtø̀ taq cardinal rì shvngbe nø nvmbat tiq nø angmaq nø upuk saoqchin wa we vjú røt we lipung svng vsø̀m yaq høq wedø wá rà we tvrà gø vle. Wedø vjú røtshì we lipung svng wá dángò mèpvng cv̀nshé pvlàcèò jejú nønggø̀n angmaq lónò mèpvng nø mezangò bvnlì svng angmaqí tiqkvt rá pv̀ng lòng íe. Mezv́nglv́m wa we rvtø̀ vrv́m yv́ng angmaq nø nvmbat tiq nògù we vjú røtshì nø cv̀nshé pvlàcèò nønggø̀n kùngà cǿng nø rø̄ nø jejú svng angmaqí lónò røtshì we vjú røt lipung svng wá rà we íe. We mèpvng nø we Sistine Chapel vdùng yv́ng gúngshì we zv́ngshì we cardinal rì shvngbe nø vdèí shóngshì we cardinal ó bø̀ng svrabin wá dvzv́r mvyǿ we cardinal ó bø̀ng svng dvgá rì mvsháò dø wedø bø̀ng svng rø̄ nø gao nø mezv́ng rà we íe. Wedø mezv́ng rvtø̀ taq dóngbùng dvbùng mé taqkèní dóngbùng dvbùng lónò bø̀ng nø svrabin koqkv́m pè wá lónò svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Mé shvngbe taqkèní dóngbùng dvbùng lónò mèpvng we candidate we vsvng pè svng tiqkvt rá røt ràe. Nà nø svrabin koqkv́m wáshìlv́m bvnlì svng vtolv́m í ma màtolv́m í ma wa we svng we pè svng tiqkvt rá røt ràe. Wedø røtò rvtø̀ taq angí jø̀ngjǿng vtoò wa ínìnø mvrà ínìgø dóngbùng dvbùng mé dángò ínìgø angí nøt nvrùm taqkèní vto mvwv́mshì we ínìnø tiqkvt rá mezangò bvnlì svng wá rà we lòng íe. Wedø mezangò bvnlì wàò svrabin kaq lónò tvrà mv-vl shvni mvdá ngò ínìnø we mé zàrøt rì shvngbe svng svmì wa nò nø míkú dai Sistine Chapel wa we nøngø̀mchø̀m vdùng yv́ng vl we míkú dai yv́ng we svmì svng wa nò nø míkú vnvt yòng naq we vyong leshì dø wedø wàò íe. Wedø leshì we míkú kaq yà ngò nø nøngø̀mchø̀m mvgv̀ng lap yv́ng vl we shvngø̀mré rì nø o svrabin shvni mvlónò wa we svng angmaqí sháò lòng íe. Ínìnø yadø svrabin koqkv́m pè rvsangò mezangò bvnlì svng tiqniq taq vsø̀mbaq wedø wá rà we íe. Tiqniq taq vsø̀mbaq mezangò bvnlì svng wàò vsø̀m niq høq wedø wàò ínìgø svrabin mvlónò wa ínìnø tiqkvt rá nashì nø tiqniq vjú røt lipung svng wá ràe. Tiqniq vjú røt lipung wá dángò mèpvng tiqkvt rá wedø vsø̀m niq høq tiqniq vsø̀mbaq vsø̀mbaq mezangò bvnlì svng wàò. Wedø mezangò bvnlì nø kvdv́ngte høq wá lónò ma wa nø svrabin koqkv́m pè lónò høq mvloqtik nø 22 baq mezang lónò tvrà íe. Wedø 22 baq høq mezangò ínìgø jøngjøng dóngbung dvbung wedø lónò tvrà màvl wa ínìnø 22 baq zangò rvtø̀ yv̀ng me vmyasúng wedø lónò pè dvwvt jvjò me vmyasúng lónò pè svng shvbìn koqkv́m pè wá lúnlv́m dvpvt angkaq rvsvngò lòng gø v̄le. Wedø dvwvt jvjò me vmyasúng lónò pè svng nvmbat tiq røt ràe. Nà nø shvbìn koqkv́m wáshìlv́m bv̀nlì svng vtolv́m ma màtolv́m ma wa nø røt røt taq angó nøt nvrø̀m taqkèní vto wa ínìnø we mé cv̀rø rì shvngbe svng tiqkvt rá svmi wa nò nø mikú vpyū yong leshì dø tiqkvt rá dvta nò lòng íe. Mikú dai taqkèní mikú mé cv̀rø rì wa nò tø taq vpyū yong leshìe wa ínìnø nøngø̀mchø̀m mvgv̀ng lvp yv́ng vl we shvngø̀mré rì shvngbe nø o svrabìn koqkv́m pè lún bǿà wa we svng angmaqí wedø sháò lòng íe. Medø mé zángò secret yuvwvtshvt mé zángò taqkèní wedø lónò mèpvng shvngø̀mré rì shvngbe sháò mèpvng nø shvbìn kaq angmaqí nø nvmbat tiq dvbù we nøt taqkèní vto lòng v̄le. We mèpvng shvbìn í nø nvmbat tiq angó mòngkà Saint Peter Square wa we shvbìn koqkv́m pè vl we nøngø̀mchø̀m vdùng mvgv̀ng lvp taqkèní mòngkà shǿn rà we lòng íe. Ínìnø dìní cv̄n we tvrà nø shvbìn koqkv́m rì kaq rvsvngò rvtø̀ taq mé zángò taqkèní wedø rvsvngò vjú røtshì we lipung wàò cv̄nshé pvlàcè vhvpshì we jejú kaq røtó cv̄nshé pvlàò nønggø̀n kùngà kaq røtó nø vjú røt lipung taqkèní wàò nø mé zángò taqkèní wedø rvsvngò lòng íe. Wedø rvsvngò rvtø̀ taq cardinal rì taqkèní rvsvngò íe. We cardinal rì shvngbe nø Roma vmyú svng angmaq nø di nø conclave wa we lòng yvrgaq nvng vcvtdwe rì shvngbe pyvtò nø kagǿ nvng gø cvtdwe mvlú nò yuvwvtshvt taqkèní angmaq nø wedø rvsvngò lòng íe wa we svng shvlvzvm yøng we íe shvngbe svng oqà.